O, o, mé nou ja mèkrédi 19 jiyé 2023. Simenn-la ka kouri vit menm. É fo nou suiv. Nou adan simenn 4 la. É chak simenn, toulé jou, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou. Nou ka kontinyé ti étid-la. Sa enpòtan dè sav kijan kè Bondyé ka vin asèkou an nou. É pou jòdi-la, jòdi mèkrédi, nou kay vwè, aprézan béni pou tout tan pa gras a-y. Wi, aprézan béni pou tout tan pa gras a-y. I rété la, é i byen la, adan lèspri an nou. Éfézyen 2, vèsé 4 é vèsé 5 an prèmyé pati-la. Mé Bondyé ki, an padon, i rich é, parapòt a gran lanmou-la ki fè nou vwè kijan kè i té enmé nou la, nou ki té mò pou sé fòt-la kè nou té fè la, i fè nou rèviv èvè Kris la. Nou ka mandé Lèspri Sen la pou nou konprann pawòl-la. Papa, nou toujou ka fouyé adan pawòl-la, o, mé pou sa, fo ou ban nou bon zouti-la, Sentèspri-la. Adan lèspri an nou ki tini limit a-y, annou lésé-y antré. Wi, fo nou lésé-y antré. É an pon jan, a pa li ki ké plenn li, si ou vwè nou pa lésé-y sòti. Mèsi dè plenn nou pou bon, pou nou konprann pou bon. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Nou kay fè fizik a lèspri, mé wi, nou kay konparé préparasyon-la pou sali-la kè Bondyé mèt an plas la, adan Éfézyen 1 vèsé 3 é 4 la, èvè sa sa ka bay, é sa pou tout tan, plan-la kè nou ka twouvé la, adan Éfézyen 2 vèsé 7. É sa nou ké fè lè nou li, nou ké chèché a sav ka nou ka twouvé adan-y. É pou ki bout ki fondamantal tini adan plan a sali a Bondyé? Éfézyen 2 vèsé 7 pa di dòt ki, sé pou sa montré nou adan sé syèk tan-la ki pou vini la, jan kè gras a-y la, sa sé on richès kè nou pé pa konté, é kè nou ka twouvé adan bon kè a-y pou nou adan Jézi Kris. On biten ki vré, lè ou vwè kè yo ka fè on lafèt pou ba moun sé diplòm-la kè yo trapé la, sa toujou bèl a vwè. Kèlkanswa kè sé zélèv ki adan lékòl a sé piti-la, oben kèlkanswa si sé pou on moun, oben dé moun ki trapé doktora a yo. Lè ou vwè yo ka ba sé moun-la sé diplòm-lasa, sa ka maké bout a on biten kè yo trapé, ki té tini enpòtans a-y. Paskè sa vé di, a moman-lasa, ou ka pasé on dòt faz, on dòt faz pou vou menm, oben on dòt faz pou travay a-w. Sa enpòtan pou nou, nou ki ka kwè an Bondyé, dè konprann vérité-lasa ki an fondas a lévanjil-la. Pa tini sa, péké janmé tini sa, diplòm kè yo ka bay pou gras-la. Péké janmé tini on lafèt pou di kè nou trapé doktora a gras, oben kè nou pa bizwen-y ankò. É wi, Pòl ka di sa wo é fò, vérité-lasa ki ka twouvé adan Éfézyen 2 vèsé 7. É i ka apiyé si sa pi an kwonoloji ki pa an mòso, mé ki antyè. Adan sé tan pasé-la, Bondyé, monchè, i aji pou nou. I aji pou nou an Kris, pou sa rachté nou, ka rikonnèt nou adan Gason-lasa, Jézi Kris, ki fè kè jòdijou nou ka pran pa a rézirèksyon a-y, a monté a-y an syèl, an lifèt kè i lévé jis an syèl. Éfézyen 2 vèsé 4 a 6 la. Mé plan a Bondyé la, i pa ka rèsté a sa ki fèt avan, ki té plen épi gras, é on jòdijou ki ka bengné adan padon. Plan a Bondyé anchouké adan sa kè sa ki diven ka di nou dè fè, é sa dépi nanni nannan, Éfézyen 1 vèsé 4, ében, plan-lasa, bout a-y pa bout, paskè i pa tini bout, ki vé di sé ké pou tout tan, pou tan ki pa tini lafen. Mé wi, adan i tini sé tan-la ki pou vini la, Éfézyen 2 vèsé 7. Plan a-y la pou on divini ki pa tini lafen, i ka apiyé si menm prensip-la pou sé aksyon-la ki fèt la an tan ki ja pasé, é sé-la ki ka fèt konyéla. Sé prensip a gras-la. Adan sé tan-la ki pou vini la, Bondyé ja anvi démontré nou jan kè gras a-y, i tini on richès, i tèlman rich kè sa ka débòdé, monchè. Wi, sa ka débòdé adan bon kè a-y kè i tini pou nou an Jézi Kris. Éfézyen 2 vèsé 7 la, Pòl ka sonjé gras a Bondyé la konsi sété on trézò. Wi, on larichès kè ou pé pa bay valè-la kè i mérité la. Ou pé li sa adan Éfézyen 1 vèsé 7 é Éfézyen 3 vèsé 8. Sé adan richès-lasa kè nenpòt ki sé-la ki ka kwè la pé ay pizé, é kèlkanswa sa kè yo té anvi la, sa ké plen yo. É wi, monchè, Bondyé sa plen nou, monchè. Sa tèlman gran jan kè Bondyé donan pou nou, kè sa ka divini on prèv ki ka palé dè li menm, on prèv ki pa barikadé adan on mòso a tan, é on prèv kòsmik dè gras a-y. Wi, dè gras-la kè i tini pou nou. Ellen White, adan Jézi Kris, ki sòti an 2018, chapit 1 la, paj 11 é 12 la, i ka di sa. Lè ou vwè kè i vin rété èvè nou, Jézi té kay révélé sé nonm-la é sé zanj-la ki moun ki Bondyé. É révélasyon-lasa, zò konprann, a pa té anki pou sé timoun-la ki ka rété si latè-la. Ti latè an nou lasa, monchè, i sé on liv pou fè étid si linivè-la. Wi, i ka sèvi nou a étidyé linivè-la. Méyè imaj a gras a Bondyé, mistè a lanmou rédanmtè a-y. Mi sé tèm-la kè sé zanj-la té byen vé débat anlè a-y. 1 Pyè 1 vèsé 12 ka di sa, é sé ké sa ki ké adan méditasyon a yo, é sa pou tan san lafen. Sé-la yo ka rélé sé rachté-la, é èvè sé lézòt kréyati-la ki pa péché la, ében, yo ké twouvé adan kwa a Kris syans a yo é chanté a yo. Nou ké vwè kè glwa-la ki ké kléré fò la si figi a Kris, ében, sé glwa a lanmou-la ki ka sakrifyé-y. É sé asi bèl pasaj a liv a Ellen White adan Jézi Kris kè nou ka bout pou jòdi-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, si omwens an konprann omwens on biten, sé kè glwa a-w ka kléré nou dè lanmou a-w ki sakrifyé-y, é sa pou nou. Ban mwen, mwen osi, dè kléré, é kè mwen pa adan on vèglé. Paskè vèglé-la pé fè-w pèd chimen, mé kléré-la ké fè-w twouvé chimen-la. Mèsi anpil pou tout sa kè mwen twouvé adan pawòl a-w, ki ka pèmèt mwen dè sav ola an yé parapòt a vou é parapòt a moun ki owa an mwen. O Wa, o Bondyé, mèsi anpil pou tout lèson-la, mwen priyé o non a Gason a-w, sé sa menm.